Offside. Chepe. Nice. Taitoku. Oia. Oia, kali. Hurry up. Stop. Stop. Go, go. Paulo, Paulo. La te lagi la Paulo. E mataku ma tapa te polo. Oi, mataku. Hello, Julie. Hello, Julie. Go get paid for the food. Oi, tele. Paulo. Paulo. Sofitu, switch polo. Switch polo, Sofitu. E la fano i kinei. Stop. Hello. Hello! Toe fano toe tapa. Oia, Paulo. Paulo. Mantasi. Ai, bune, e mataku ma tapa te polo. Katais na na muve ko ai te polo. Ko ia le kaka, mama polo i. What's it like? The pitch here looks very sporting. You have some sections which are really dry and other sections which are muddy. There's a bit more luck in the game. Have you played football since you were a young boy? And the national team at the moment, they're a young team, or they're experienced? I can see a lot of your players training. Is that a good present? It's They money for well in the city. So impressive to see guys playing down as well. He's an immediate strong player. Who's your biggest What's your biggest competition?